Donc, musidɓe, vous l'avez noté. Oye, kaydi ɗe winda mi addori. Eyi. 3 secondes. Misiri me. Oh, ouais, ouais. On va commencer quand ? Parce qu'il fait tard. J'ai oublié là. Ah, ok. Une fois que je rase comme ça, ça va lui faire un peu mal. Mal. Ok, c'est pas grave. On attend alors. Tu commences à nettoyer. Moi, je vais voir, il faut nettoyer, voir, on arrange. Kono hinno kono yo ƴettu fo wasi komi jiwo. Veille sur les paroles là. Vous êtes un bon coiffeur. Vous avez le matériel, quoi. Vous êtes à Kankan ? Oui, à Kankan. Ok. Bon courage. On veut en tout cas retrouver la famille de sang. De sang. On veut retrouver la famille du papa là. Nous voulons vraiment retrouver sa famille puisqu'il est à Kankan, ça fait des années. Aujourd'hui, il est comme ça, il n'est que dans les mosquées. Sa situation est très compliquée. Ce sont les sages d'ici qui m'ont parlé de lui. Donc, j'aimerais attirer l'attention de tout le monde afin qu'on puisse retrouver sa famille. Si on retrouve sa famille, Assistance Humanitaire d'Urgence, à travers ses partenaires, nous pouvons l'assister à travers le peu de moyens que nous avons. Donc, nous vous le demandons humblement de nous aider là-dessus. Oui. Le barbe là, Vous pouvez le laver pour nous ? Non, ça fait pas Alhamdulillah. Donc, mi weltanike Allah moƴƴa. Donc, a faade non men loota on, nani. Yo Allah ɓurtu moƴƴinde piiji ɗin. Donc, on va... L'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence a pu nettoyer le vieux, alhamdulillah. Donc, ça va, donc, il va s'installer là. Et nous, on va essayer de faire la remise ici, hein. Difficilement qu'il marche là. Chérie, envoie-moi deux. Deux sacs ? Oui. Ok, ça, c'est votre... C'est quelqu'un qui... Oui. Oui. Ah, ouais, on va marquer la pause. Baba. Yeah, Bari, assois-toi. Acquitté. Faut l'aider. Ok. Bon, pour l'instant, le numéro de sa famille ne passe pas, donc nous serons obligés de le laisser à Kankan. On va le laisser dans les mains de ce monsieur, puisque selon les informations, check et c'est no ɗon ɗo. Donc, il y a un, no hi fi. Awa, Allah yettam. Haray piiji ɗin fof ko Alla moƴƴinta. On tini ko Alla muuyi yo wonu sabu ɓee ɗoo wona ɗoo ɗe, haray toppitee golle ɗin, yo Alla yoɓiro no moƴƴiri. So tawii wonii ɓeen wuro ko maɓɓe nden jaɓuno humpondira e maɓɓe, maa humpondira ɓe jaɓuno haray wernude ɓe, men nattorayno ɓe maamu men haa ɓe maarila. Kono ɓay haray ɓeen ɗon jaɓaali, haray wonaa en sattin. Jooni haray ɓalin ɗum. Haray taw o saɗataa mo wonɗon yiide ɗoo. Oo ɗoo men anndaa mo ko Alla, hannde Alla holli men mo. Gila annduɗon men hi'i mo, men ittugol kooƴe, mo jokki men. Wallahi, kala golle ko men kippi, haa jooni, haa jooni hannde nokku o yaali golle, hino mo ɗoo. Haray Kankan fof yo weltano sagataaɗo. O inni ko mo Dingiraay kadi. Haray yo Alla yoɓu mo. Golle kala ko annduɗon, kala ko men tippi o, kanko ɗowtude men. Alla yoɓu ko moƴƴi. Merci, frère, nani? Ya. Haray o saaku ɗiɗi maaro ɗoo. Haray jooni men faala accirde on fayin tin ɓee mawɓe ɗoo. Ɓay tuma ɓen holli ɗon kippi ɓe muraadu moƴƴuru. Haray fayin tin o waɗani hoore mo on tini piiji ɗin. Ko kodri yalo, on va marquer la pause. O saaku ɗiɗi maaro ɗoo. Kañum ma e ɗii mbuuɗi ɗoo. No ɗoo un montant de, ɗum ɗoo ko à 200, 300, 400. Hara en ɗoo 500000. Ɗii no a kamɓe henndotooɗi de. Naa kamɓe henndotoo. Ko onon men faala, yo ɓe defan men ñiiri, hara ɓe heɓay ñiiri ko ɓe ñaama. Ɓe anndaa si on faltike. Ɗum ɗoo jooni si ɓe henndike, ɓe waawataa kippude hoore maɓɓe, ɓe anndaa si on faltii. Ko yo walito men hara ɓe heɓay ñiiri laaɓundi ɓe ñaama, kañum ma e maafe on. On tini, ɗum ɗoo woni faale amen, si tawi woni dérange taa on. Hara ɗii ɗoo ko iwruɗi, mbuuɗi iwruɗi e kana, on no Angleterre, ko bimbi woni ko min hendi. Ko maaketeeɓe tante ka yetto woni ko hewtini ɗum ɗo miñiraaɓe maɓɓe ɓe, kotiraaɓe maɓɓe wonɓe maamu, hara ko ɓe woni ko hewtini men mbuuɗi, nani. Hono ɗon. Naam. Nani? Jooni noon, no sokke joom. Haray ko noon woniri, naam. Haray seytaani jokkaali yandi. On tini, menen ko mi waɗani ɓee ɗoo, men taw o waɗi. Donc, haray jooni ɗum ɗoo, si woni lanni kadi, on humpitay men. Si tawi woni no weeɓi e fee partenaire ɓe amen ɓen, min hewtina on si Alla muuyi. Naani? Eyyo. Awa. Awa. Kono on ambarki ɓe wara e faltondiri. Min tigi mi yodda e siɓɓe maɓɓe ɓen. En noddi ɓe ɗoo ɓe jaabaaki. Beru jaabiiɓe ɓen inni woy ɓe mari neene gootojo wonɗo Sierra Leone. Jooni si tawi woni ɓe hii vidéo ɓe humpitike ɓe anndi ɓe faala hay humpondirde e neene gooto maɓɓe on. Ɓe waɗi men hito. Men hewtinay yo. Men amataa iwde to men arana mi hanga ma ambar ko ɓe taa men ma on men natta ɓe ɗum na ella non. Kono ɗoo e ɓe ɗum ɗoo humpondirde. Hara ɓay ɓe ka mooɗon, ko e onon men haani jonnugol ñaametee maɓɓe on. Kippanon men, naani? Hara onon kadi ɓurta e muññaade, naani? Kala ko hiɗo waɗi, annde ko muyɗe Allah. Naani? Min torike on, men jeejii on, gondine fawɗo ñallal Allah subhanahu wa ta'ala on, naa? Bien, mesdames, messieurs, c'est juste pour vous montrer combien de fois le travail est dur. Mais on tient bon. Toute la journée d'aujourd'hui, nous sommes en activité à Kankan. C'est une première expérience, mais j'ai beaucoup aimé les activités parce qu'il faut dire que c'est l'union qui fait la force. Regardez tout ce monde-là. Tout le monde s'est impliqué, franchement. Woɓɓe ƴetti téléphone mum noddi, woɓɓe gila annduɗon men hewti ɗo ko ji heɓi ji, ji heɓi ji. Ɓe sonni men haa e kappe ga. Franchement, merci à la population. Musidɓe meɗen ɓe no wakkili moƴƴa. Yo Allah ɓeydu du'a e barki. Jooni haray men humpuɓe ƴetti numéro moɗon. Tu as pris son numéro, non? Alhamdulillah. Haray humpondira naani, hara min ɓurti on halfinde maɓɓe na. Bien. E haray non, ɓe waawa yaade yaadu maɓɓe ɗum, c'est bon? Awa. Hara ɓe hato ñinaay pousse-pousse ka. Oh, so mi heɓi miɗo faalaade. N'est-ce pas? Ok. Vas-y, rapidement. Envoie-moi. Mesdames, messieurs, vous savez, chez nous, Assistance humanitaire d'urgence reste et demeure une organisation qui assiste les personnes qui sont dans le besoin. Quand je vous dis que depuis le matin, nous sommes sortis de là où nous sommes logés, de 6 heures jusqu'à présent, nous sommes sur pied. Les activités sur activités. Mais ce que j'ai aimé, c'est l'implication de la population, en quelque sorte. Quand je vois des sages, des babas, des vieux, qui nous bénissent, en fait, qui nous donnent de la prière, qui font de la prière, qui nous donnent des bénédictions, wallahi billahi, moi-même, je ne peux rien dire si c'est pas de remercier le Tout-Puissant Allah. Maintenant où j'anime cette émission, je suis en face d'une mosquée. Mais j'avoue, ce qui se passe, c'est de la bénédiction en toute sincérité, franchement. On remercie Dieu, hein. Donc nous, on va continuer à apporter le soutien à notre papa. Et puis tout à l'heure, on va essayer, Inch'Allah, de lui donner un fauteuil roulant qui est venu des États-Unis d'Amérique, il faut le dire, hein. Haray ko tanti Jeynabou ittani men ɗum ɗon Amérique, fauteuil roulant on addi jonni men. Menen kadi ɓay ɓe ɗon hatonjini e ballal. Donc haray jooni men jonna ɓe ɗum ɗon si Allah muyi. On va marquer la, il faut, détache ça. Donc, haray o fauteuil roulant ɗo ko Amérique ɓe ittani men ɗum ɗo. Jooni noon, men inni yo men yoɓora, men ndaara hara hatonjinɗo e ballal wo men jonna e on tigi naani. Donc, ɓay haray kamɓe tiɓe hatonjini e ballal, donc, haray en ndaara no jonniren ɓe kamɓe na. Allez, on va marquer la pause. Acce, acce ɗon, s'il vous plaît. Hakkunde Allah o karto mo to ɗo, a pe waran men nga. Doy, doy. Ɓaawo ngo. Jooni no he, bari, il faut mettre son pied là-bas. Doy, doy. Voilà ngal ɗa, ngal ɗon on fali, o ngal ɗo na ɗo wonta. Ngal ɗo hino ɗo ɗum on. Jooni o monta e nani? Bien, jooni ɗen o monta e ɗum ɗo na? Awa. Jooni albarka en waynondiri ɗum nani? Si Allah muyi ɓay men ronki men yatunno men fowtoyo, hi? Yo Allah ɓeydu afiya on nani? Bien, maako ɗon ko woni faale mo? Hi. Butum kunta. Ɗum ko ko waalo. Haka leydi won ɗo waalude. Jooni hannde ko min mbaɗi kon feere mum, min waɗani on. Inchallah, min hollay partenaire ɓe, si woni ɓe wallitike min fii ɗum ɗon. Ɗum ka sañan no woodi kadi woɓɓe okkayɓe min hay danki, ɓe anndaa taw fii si ɓe wallitori min wo min ara min tawa on. Min sonna on ko min haani sodde kon, min naɓa min hewtina on nan. Hannde ko maaro ko ñin mbuɗɗin yo pousse-pousse ɗo. Min hay so maapaaki min humpondira e maɓɓe. On nani? Awa hannde ko ɗum ɗo min heɓani on feere nan. Ara yo albarka mon nan. Allah ko amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Ara hino ɗo ɓe. Sallallahu. Barka nan. Hoore no maare la. Mi humpondiri e yimɓe maɓɓe. Ɓe inni yaayahu. Nodda e Hajja Mariama ɗo. Mi yeedooɓe. Mi embarque ma. Yaha ɓe nawa ma haa galle, haa famille ma. Ɓe ƴetta charge ma. So jalla ma ngal arti jooni. Heɓay ɓeygu. Kono woni. Nani? Barka nan. Heɓaali ɓeygu. E tan ka sellaade, haaju goɗɗo alaa hen. Haala no wonno o, ina no faala mawɗo en, ina ñaamira. Accu non, accu non. Jooni.